D'awè gros su l'èstoumac. Avoir le cœur gros. I d'a gros su l'èstoumac. Il a le cœur gros. Awè l' pèpète. Avoir peur. Èle a l' pèpète. Elle a peur. Awè l'èstoumac qui pîle. Avoir les bronches qui sifflent. Is ont l'èstoumac qui pîle. Ils ont les bronches qui sifflent. Awè s' pwin cût. Avoir son avenir assuré. Nos avons èl pwin cût. Nous avons l'avenir assuré. Awè dès liârds. Être riche. Èle a branmint dès liârds. Elle est riche. Yèsse seûr dè s' côp. Avoir tout prévu. Nos stons seûrs di nos côps. Nous avons tout prévu. Yèsse mêsse dè s' batch. Avoir tout à dire. Èle èst mêsse dè s' batch. Elle a tout à dire. Yèsse a môde di. Avoir son caractère. Èç' feume-là a môde di rèy. Cette femme-là a son caractère. L'awè bèle. Avoir une sinécure. Avou lèy, djè l'é bèle. Avec elle, quelle sinécure. Awè bèl ér. Avoir une belle présentation. L'ome a bèl ér. L'homme a une belle présentation.